Мездісны. Луздор районын пу заптігӧн аддзисны ош пиянлысь гу, мый тӧдтӧг жугӧдісны сьӧкыд техникаӧн. Зверьясӧс мездісны. Лоӧмтор йылысь да шуда пом йылысь висьталас Наталья Муравьёва. Едем, едем, спасем, спасем. Со татшӧм козин сюрис вӧр заптысьяслы делянка вылын. Ош пиян вӧлі куйлӧны кодйӧм гуын мамтӧгыс. Найӧс пыр жӧ нуисны шоныд жырйӧ, звӧнитісны полицияӧ. Заявитель пояснил, что сотрудники компании случайно повредили медвежью берлогу, когда выполняли ночные работы по прокладыванию лежневки. Лесорубы остановили рабочий процесс и услышали тихое рычание. Внутри берлоги они увидели трех маленьких медвежат. Чтобы животные не замерзли, их перенесли в теплое помещение и вызвали полицейских. На место выехали участковые уполномоченные полиции Максим Михеев и Василий Рубцов. Они забрали малышей, привезли их в ближайший населенный пункт, где купили детское питание и накормили. Ӧтуввезысь лыддисны, мыйӧн вердны ош пиянӧс. Вӧлӧмкӧ, налы колӧ госа йӧв. Лавкаса, сідзкӧ, оз лӧсяв. Ньӧбисны челядьлы смесь, ош пиянлы сійӧ ёна кажитчис. Быд 3 час тадзи вердісны. Ветеринаръяс видлалісны вӧрса челядь пиянӧс, шуисны, дзик дзоньвидзаӧсь пӧ. Куим быдтаслы пыр жӧ кутісны корсьны керка, кытчӧ овмӧдны. Вӧр-ва министерствоӧ участковӧйяс звӧнитлісны, а нӧшта юӧртісны ош пиян йылысь Тверьса приютӧ. Минприроды оперативно связалась. Минприроды йитчис ош пиянӧс мездан шӧринкӧд. Уджалысьясыс пыр жӧ воисны татчӧ, мед босьтны ас ордас быдтасъяссӧ. Став колана документыс та вылӧ дась нин. Ош пиян выльлаын нин. Тверьӧдз Леткасянь 1000 километра. Туйсӧ бура вуджӧмаӧсь. Нимъяс нин сетӧмаӧсь выль олысьяслы: Ворчун, Толстяк да Солнышко. Кыдзи быдмыштасны, найӧс бӧр ваясны чужан вӧрӧ тӧвйыны. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Эдуард Бушуев, «Юрган» телеканал, Луздор район.